Margaret Thatcher, once British Prime Minister, said, "Talon, the truth is too precious to be slave to passion." Listen, ahwo na kpe Jesu, uye ọ rọ wha uzou. Iroro e, iroro e, iroro, mera gaga na na na, iroro. Epale to kere na, awo ijo. Owo kere no wa me na, azaro tu me, iroro na. Iroro na. Iroro, mera gaga na na, iroro. He who dig graves for others should remember that somebody is waiting to dig his own. Keme, the measure you give, ye shall receive. Epaleti okere no, wa wo ijo. Owo kere no wa me na, azaro tu me, iroro na. Iroro na. Iroro, mera gaga na. It is dangerous to tread on a land even angels are not conscious enough to tread. If you try it, meaning you have bite more than what you can chew. Iroro ena. Iroro ena. Iroro mera gaga na. Hey, epaleti okere no. Wa wo ijo. Owo kere no wa me na re. Iroro na. Iroro na. Olori me, iroro mera gaga na, iroro. Acquire to refire, never to retire. Music. Everyone on planet Earth has a Herod. No wonder behind every Moses, there is Pharaoh. Hey! And behind every Isaiah, there is Uzziah. And not until King Uzziah died, Isaiah was unable to see the glory. Ebale to kere na na. Owo kere no wa me na. Olori ma iroro e na. Olori ma, olori ma, olori ma. Every negative imitation is an invitation to limitation. Listen, the Hittites are those who hate you for nothing. And while the Jebusites are those who go to Ijebu Ode to do medicine because of you. Revelation Word of God Ministry, piloted by the great servant of God, Reverend Doctor Prophet Godgift Ako, an anointed man of God who God is using in this end time. Daddy, as you stand to decrease the kingdom of the Satan, may God increase you.